Geto FM. Guku nthi i miekethano, miekethano, i miekethano. Ntiuburia biashara thagichu, ene mbi ikubweketha. Utuku muntu arikia kugwata tunyamu twake, aria kethira kamurango gakurirwe, tumirigo tukuirwe. Ni mbio yongwa amba bau baiyite. Mbere ibaijire mionyo kwa muntu witwa Mwengo Rukanju. Bathungira kwa magundu nta Rukanju bakua cukari na maru na nyanya. Kinya ekuru ni batwire ni bariku kiri bo kwao kuraiyirwe. Kwaijitwe kwarinwa gwajwa, gwatumbe twarigwa tukwaji, na mwekuru ungi kiguo kianyuigwa. Nandi buriuga atia? Indi itu chubirwa mwarangeni, ona aka tukaijwa. Bwiwe niuntu akuru benu kabari na. Nontu bathie gwa njia, tukabunjwa tio turutwo turi aka. Wuu, tuteethieni. Okira riu twigue mwekuru uju uraiyirwe murigo jwa mikwachi. Twakamatera merigo karu mwamathateia kwaumite, araora kaora. Baria mikwachi nandi bagaikia uu. Arume baria mikwachi kaingo bachanja thimu mbetiri ciorire. Niu nandi nkwona bukathukia. Tigeni Kathuri Murungi atwecia siasa. Batwi turi antu ba Meru, ni mwaka twikunye. Gutu. Gutu tuye twitite wapi? Teka twiragwa turi atongeria ba ruju. Ija twiragwa ja ruju, ti ruju rungi ruri o. Itwe tubati tumenya ruju ruria rugagita atia? Ruria rugakara. Ananga tutirwa i mu South Imenti ukwa ungi kanya aciendia Meru yonthe. Twijite ndi muntu wa South Imenti, twijite aja ndi Mumenti, ndi Mumeru. Umira. Siasa ni kiiru. Siasa ni ukindana. Edwin Kiongozi na atabukujira Kathuri aromba giti kia gavana. Kinya kumuruga kuumba kuraya kwithirwa wina bendera, ukikurugagia bendera ukurukite ya barabara, ate, ate. Amba waria na antu ba Imenti mbere. Kathuri Murungi, si tumfanye gavana Kiraitu akimaliza tamu yake? Si yeye anatosha kuwa gavana? Antu ba Imenti ibukumenya kaunti ya Meru iri na kinya Tigania na Igembe. Hakuna mahali kiti ya gavana inaenda tena. Giti twaichoki Imenti. Kethira ni uu, niga tucoke kairi kiri uria ukwiraga Kathuri. Nae Kathuri wambiria ucio wa mucibi, ukimenya Kiraitu Murungi akiria kiwe. Na ndeu kwenu North Imenti butiuga umite South Imenti ta Kiraitu. Utiuga tu, anga South, hapana. Hii tunakaa na kiti hapa. Na iguo ukaa gavana wetu. Aya, Kindiki nagwe uriuga atia bwa siasa iria bwaringire kurene nthiru? We, mwiriro titongaragia i? Ira antu ba Tharaka ni mbio wairirira. Kumwe, kinya ni ndari na makosa, ni seneta wenu. Bere ni untu bwae wari na makosa. Nontu ni uyu ndayiraga na kanugu mpare kari mugongo. Gakinunga kirumba. Ukwija nako bakwira atia? Wambira kanugu mpare gakununka kirumba, ndabwira tukaekera marashi. Wambira kirumba ya kanugu mpare, gitiombwa i mara. Marashi. Kuri muntu utakenua ni miario iu, tiga twigue uria etagwa. Ndetagwa Kithinji, MCA wa Magomoni Ward. Miario nayo ndeu bwa Tharaka Nithi itikwarua. Miario ni kwarua ma, ni atongoria mamwe ma mathurirwe, umwe wetu ari seneta, aria miario ya gucenga gavana. Uriuga bwaya atia? Ithui turi atongoria ri tukwaria, no wega tukamenya antu ma namo matuthikiriritie, no mathome kithomo bo. Nandi ukera Kindiki atia? Twega seneta wetu uria ari we professor akithomithia kithomo gia gucenganaga. Kiraitu wambirire atia bwa mantu ja ncengano na antu ba Chuka? Akuri bangi baigucengana ja antu ba Chuka. Na Kithinji Save ombire kinya bwe Chuka butimucengete. Ithui turi antu ma Chuka tutana kinya bantu tucenga seneta. Indi nandi bukamucenga. Tutimucenga. Niuntu bwae na agicengaga mutongeria kuuma kwenu. Ni makosa muntu gucoka ti community yao, uthi gucengithagia uria ungi. Nandi burenda athithia atia? Kankuria seneta a-apologize. Nere antu ma Tharaka Nithi monthe akuga sore niuntu wa gucenga mutongoria mwenzake. Kindiki urirwo apologize. Ogwende. Ari seneta ngukira. Bas. Aya, antu ba Kamitongu, Tigania, ni atia ndeu gwakara? Katuthuki na inya sana, nontu batu tutimia kwona stima na ikurukirite area yetu. Ntiuga iciareterwe. Kuma stima iu ireretwe au, utiamurika. Guti stima buru. Uti stima. Na bwikiri kinya transformer. Iti na monki. Kithanduku baretere tu batwikira, batwira ta stima. Ka yaumite na? Tutemia ina yaumite tu, itaga baria iri transformer nthuku kionje kigwete scrap. Antu ba Kamanyeki na Gakombe, Tharaka, nabui ni mbi ikubweketha? Tunyamarite kuru na nguo. Nguo iri riaga ciumite Tharaka no kucibatithia ingi mpaka. Tutiguciena natiu. Ni atia bukuthithia gutanganira nacio? Kwiginga, kuginga, kuginga tangi. Utugo bunthe. Bumama ri bwarara gutanganira na nguo? Kwi kiongo cio ta kumama, utuo na mukathithia kumwona. Tiga ekuru benu bambire kethirwa ni ma. Akuri baurire muroni na tie twaramira ndo tie bungi tukarutha. Buriuga atia bwa mantu jau? Indi akuru nabo utiye wo, tukagia, na no tukamenya. Baurire muroni, bainwa mpio nthai twigagwe nagu. Riu rekeni akuru benu batwire barenda atia. Indi bai antu ba KWS, in case baturagira imwe, na tio tukaringa makana na mairio bimarite. Ena abu antu ba magundu mitheru ka nthaka yenu ikuria kuru. Ni twiguire Munene na kuru, na ikatwarigara. Munene agwatikania nontu nwarire muthenya. Muciari ni mou na ararire kuru. Ni mwana ugwitwa Munene ontwarire kuru, ni mbendagia into ta mitu, na mbemba, na mboco. Ukarege ndi kinya kumukobithia antu aria kuru. Munene ankobete into nyingi muno, kandegire kumukobithia. Ii. Acoka auka ndari kana gwika mutu ndatigaritie ndamunenkera, ndamwira nauke aruge. Gwakara atia? Amburia akaria na mbi gwi sukuma, ndamwira ntari na sukuma, ambia kuringana bwa buti kuma eso ti muriu. Munene ni mbi ongo etumire uria kuru. Tarite goro na utuku na eso. Riu mbonire nkathenja kuru eno. Ndemere ntuku ira iratu. Ii. Na muthire ngorire. Ni atia ukuthuganitie uruge ya cubu antu a gafurai? Mbonire ndatira na cubu uyu. Ningutinda ndi form. Gwo kwagite kingi gia kuria buru. Omencoire kariba nyongo kaura marigunia, nindicangara kariba nyungu. Ukwaga kathia nyongo wathithia gakuru atia? Ndakerauka. O niguo gutuika mpogo mundi. Ningwekethwa. Geto FM.